Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хириял диналъул вацал. ТӀоцебесеб иргаялда диеги баркизе бокьун буго нужеда тӀаде щвараб, гӀалайгьиссалам, авараг жиндилъ гьавураб РабигӀул-аввал, Аллагьас баракат, рахӀмат ккун бачӀараб батайги. Гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, аварагасе рокьиги загьир гьабун, аварагасул суннатал тӀадчӀезе нилъее киназул тавфикъ кьеги. Хадубги, диналъул вацал, гьаб лъагӀел гӀанасеб заман буго, гьав нилъер районалъул имамас гьаб хӀалтӀи дида тӀадкъаралдаса, ай мухӀкан гьабун абунани, нилъер районтун къватӀирехун ругел шагьаразда рукӀа, поселкабазда рукӀа, къварилъиялде ккарал, захӀмалъабазда ругел мискинал-факъирал гӀадамазулгун ва гьединго гьезие кумек гьабун бажарулел гӀадамазулгун хӀалтӀи гьабизе таралдаса лъагӀел унеб буго. ХӀакъикъаталда мискинав чиясе кумек гьабизе бегьула батӀи-батӀияб къагӀидаялъ. Кверзул махщел бугес кверзул махщелалдалъун, цинги садакъа кьезе рес бугес садакъа кьеялдалъун, цинги закат кьалъарас закат кьеялдалъун. Амма бищун хирияб, Аллагьас аскӀоб хирияблъунги даража тӀадегӀанаблъунги жиб, нухлъунги жиб бугеб закат. Ва гьелдаго цадахъ гьеб закат буго гӀадамазе цӀакъ жиндир хӀакъалъулъ бицинеги бокьулареб, цинги бицунесда цӀакъ захӀмалъизеги захӀмалъулеб жо. Щай абуни, нилъер гӀадамазда гьеб закат кьезе ругьунлъун гьечӀо нилъерал. БичӀчӀулебги гьечӀо гӀадамазда закат кьечӀебгӀан заманалъ гъозие гъолдаса бугеб заралги, тӀаде рачӀунеб балагьалги, цинги кьолевгӀан вугеб мехалъ гьелдаса бугеб кӀудияб пайдаги баракатги. ГӀаишатидаса бицараб хӀадисалда буго: «ما خالطت الزكاة مالا إلا أفسدته». Лъиниги чиясул боцӀуда закат жубачӀила, гьелъ гьеб закат, гьесул боцӀи гьалаг гьабун гурого абунха. ГӀадамазда ккола гӀемераб жо кьезе кколин закаталъе абун. ЛъагӀелалда жаниб цохӀо нухалъ кьолеб жо букӀуна закат, гьебги 40 бутӀа гьабун цо бутӀа, гьебги буго мискинзабазул хӀакъ. Цо бичӀчӀулеб мацӀалда абунани, 100 000 гъурущаласа 2500 гъурущ кьезе ккола лъагӀалие закаталъе. Гьанже мискинал чагӀазул бицани, гьел гӀадамал гьаб хӀалтӀи тӀадкъаралдаса дида гӀемер рихьана, гьезул рокъовеги дун щвана, кутакалда захӀматаб ахӀвал гьаб буго. Гьеб хӀалалда гӀадамазул гӀумру, гьеб хӀалалда гӀадамал гӀумру гьавлел рукӀин гьаб хӀалтӀи тӀадкъазанде лъалебги букӀинчӀо. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъер районтун къватӀирехун ругел нилъерго гӀадамазул хал-шал гьабичӀони, гьезие кумекги гьабичӀони, гьаб гъозда бихьулеб гӀакъуба Аллагьас нилъедаги бихьизабизе рес буго. Аллагьас нилъее киназул тавфикъ кьеги мискинасулги, унтарасулги, захӀмалъабазда ругел киназего кумек гьабизеги, гьединго закат кьалъарас закат кьезеги, закат кьалъичӀес бажарараб къадаралъ жиндица кумек гьабизеги. Закат буго исламалъул лъабабилеб рукну. Закаталъул магӀна буго бацӀцӀалъи абураб, цӀубай абураб, ай жиндир боцӀи магӀнавияб хъублъиялдаса бацӀцӀад гьаби абураб. Гьелъул хӀакъалъулъ бицун, цинги Къуръаналда 30 гӀанасеб аятги буго, гьединго гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалги руго, гьедигӀанги цинги кӀвар цӀикӀкӀараб кӀудияб исламалъул рукну букӀиналъха гьеб. Абу Гьурайратидаса бицараб хӀадисалда буго: «ما تلف المال في البحر وفي البر إلا بحبس الزكاة». Ракьалда тӀад бугеб яги ралъдалда тӀад бугеб боцӀи жиб гьалаглъичӀила, закат кьунгутӀиялдалъун гурого. Нилъее бокьула цинги нилъер боцӀуда, даран-базаралда баракат лъезе, гӀи-боцӀиялда баракат лъезе, гьелъие нилъеца цинги сабабал хъваниги щиб-щибниги гьабунги тӀалаб гьабула баракат. ГӀалайгьиссалам аварагас бицараб хӀадисалда нахъги рилълъун, исламалъул лъабилеб рукну закат кьеялдаса кӀудияб сабаб щибниги гьечӀо гьелъие баракат лъеялъе. Щиб сабаб хъваниги, цинги щиб гьабуниги, закат кьечӀебгӀан заманалъ гьесул боцӀиялдаги даран-базаралда баракатги лъоларо. Аллагьас гьесде тӀаде щиб-щибниги балагьги биччан, гьеб анцӀ-анцӀ гьес кьезе кколеб букӀараб закаталдаса анцӀ-анцӀ нухалъ цӀикӀкӀун, гьесдаса чуризеги гьабула. Цинги щай абуни, гъоб закат бугелъул мискинзабазул хӀакъ, Аллагьасе рокьулел чагӀи мискинзабиги рукӀиналъ. ХӀакъикъаталдаги гъоб закат буго Аллагьас жиндие боцӀи кьурав чиясул боцӀиялда жаниб лъун бугеб мискинзабазул хӀакъ, гъоб боцӀул бетӀергьанасул хӀал бихьизелъун. Чанги чи вукӀуна, жамагӀат какдеги хьвадулев, тӀоцесеб кьердасаги жив лъугӀуларев, цинги жинда аскӀове закаталъул бицун арамахалъ, закат кьезе инкар гьабурав чи. Аварагас, гӀалайгьиссалам, хӀадисалда абулеб буго: «ظهرت لهم الصلاة فقبلوها، وخفيت عليهم الزكاة فأكلوها، أولئك المنافقون». Как бугила загьирияб жо, жидеца гьеб как базе тӀадеги босанила, гьеб къабулги гьабунила, амма закат бугила балъгояб жо, гӀадамазда бихьулареб жо, гьез гьеб кьезе инкар гьабунила, цинги гьеб жидеца кваназе квананила, гьеле гьел чагӀи ругила мунафикъзаби абун, гӀалайгьиссалам, аварагас хӀадисалда бицунеб буго. Цоги кантӀизе ккараб жо буго, диналъул вацал, чанги чи ватула жинца кьезе кколеб закаталдаса цӀикӀкӀун садакъаги гьабулев, цинги киназдаго нилъеца садакъа гьабула. Амма закат кьезе букӀаго, садакъалде ирга щолареблъи нилъеда бичӀчӀизе ккола, гьеб жоялда нилъ кантӀизе ккола. Нижеца абулеб гьечӀо закат нижехъе кье абун яги имамасухъе кье абун, нижеца абулеб жо буго, мискинав чиясул хӀакъ мискинчиясухъе кье. Гурони, хӀурматиял вацал, бегьулеб хӀал гьечӀо Дагъистанда мискинлъиялъул, харкъасиялъул гӀемерлъиялъха. Нилъеда киназда лъала фонд «Инсан», цохӀо Махачкалалда гьеб бакӀалде кумек гьарун рачӀарал чагӀазул къадар бахун буго 10 000-ялдаса цӀикӀкӀун. Гьеб гӀемерлъиялъ гьез гьеб лъабгояб тайпалде бикьун буго: красная зона, синяя зона, зелёная зона. ЦохӀо красная зона Махачкалалда жаниб буго 1300-ялда хадур чи. Гьелда гьоркьоб нилъер районалъулги хӀалкизегӀан руго. Чанги чияс абуна дидаха, закат кьезе чигийищила Дагъистанда вугев жакъа къоялъ абун. Жакъа къо буго, къокъ абун абуни, гӀорцӀарасда вакъарав вихьулареб заман. Дида дандчӀвараб жоха, цоясда лъалев ватичӀо жиндир эмен фондалда, ресалда вугев васхав жиндир эмен цинги фондалде кумек тӀалаб гьабун вачӀун вукӀин. Гьединго лъалев ватичӀо жиндир племянница фондалде кумек тӀалаб гьабун вачӀун вукӀин, гъозда аскӀове закаталъул бицун дун араб мехалъ. Гьаниб магӀарухъни цоцазда тӀаде-гъоркьеги щола, цоцазда щола, цинги бихьула, бугеб положение бихьула, шагьаралда щоларо тӀаде-гъоркьеги, цинги телефоналъ ахӀун тӀубазабула, цоцазда рихьуларо гьел, цинги даже аскӀов вугев мадугьалцин нилъеда вакъунищ вугев, гӀорцӀунищ вугев лъалеб хӀал гьечӀо Махачкала эхебехунха. Цоги нилъеда бичӀчӀизе къваригӀараб жо буго, гьаб боцӀи нилъеда жакъа кодоб бугеб, гьаб жо хӀалтӀизабизе нилъехъ кодоб бугониги, хӀакъикъаталда гьалъул БетӀергьан Аллагь вуго, гьас бокьараб къоялъ нахъе босизе рес буго, нилъехъаги босун цогиясухъе кьезеги рес буго. Гьелцинги боцӀи кодоб букӀаго закат бахъизе гӀамал гьабе. ХӀадисалда абулеб буго: «Нужеда Аллагь ракӀалде щва нуж ресалда ругеб мехалъ, гӀатӀилъиялда ругеб мехалъ, Аллагьасда нужги ракӀалде щвела нуж къварилъиялда ругеб мехалъ», – абун. Аллагьас нилъее цинги хӀакъаб жо хӀакъалъун бихьизе, цинги батӀулаб жо батӀулалъун бихьизе киназего тавфикъ кьеги, диналъ бичӀчӀиги кьеги. والحمد لله رب العالمين.